Mumpung panggil ini juga. Tidak ada salahnya. Ayo. Sana. Panas na ri. Aman na. Lembok. Ayo mi pergi. Ini ya, biar ni makan miki di jalan. Jalan ke mana? Woi, ke mana ko? Eh, kenapa gitu? Bantu dulu, Bos. Gimana? Kira saya gratis. Iya, tadi panggil. Tadi panggil. Kira kita dipanggil kah? Kita kira yang begini tadi, saya singgah kah? Tidak, iya, Bos. Harus dibayar. Di sini memang tradisi pada saat begini memanggil orang. Harus dibayar ini, Pak. Jadi, Pak, tidak ada uangku ini. Begini ya. Lama kita, Pak. Bisa ji. Begini, Pak. Masuk bersih-bersih. Ini dilap. Oke. Sini, Pak. Kak, siapa ini begini? Gara-gara kamu ini. Apa kau tutup saya? Ide anu.